Lai thuanthu ka lo sim mai ding maw? Khualan lai ah hin arpi le a fate pawl hin a rak um ih, zingkhat cu an nufa zate cun rawl hawl ding cun an pok suak ih, a hrek in an mai duh zawng rawl an hmu ih, a hrek cu a caan caan len a pi in rawl a hmuh len a fate cu ṭuk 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 ti cun a ko ih, cuticun sunbute an tlang. An cur cu a khat liarli ai ih an pum a puar zet. A pi khal cu fate rawl an khawp hnu ahcun amah khal in a ei ve ih, cuticun pumpuar liarli te cun an um. Simlam ni a tlak zik miarmo ti hrawng cun a pi cu thinhar hmel zet cun khua a cuan. Culai lakah a fate lakih pakhatte cun, "Nunu, ziang thu saw na ruat ih?" tiah a nu cu a hun sut. Arpi khal cun a fate hnenah cun, "Aze, ka fa, tuizan te khuiah kan relh ding, tuizan te khuiah kan riah ding timi ka ruat si lawm," a ti. A fate khal cun, "Aw," a ti. Ni len a tlak zik miarmo thlang. Arpi cu thinhar emem cun a um ih khua a cuan rero. Culai lakah a fate pakhat in a sut lala ih, "Nunu, tuizan cu ziang na ti saw, na mithmai len a sia, ziang thu saw na ruat?" a ti. Arpi cun, "Aw, ka fale, siatralnak nan tong pang ding, in deh theitu le in that theitu, savuak siseh, sava siseh, ramsa phunkim lak ihsin nan him theinak dingah tuizan ah khuiah so kan riah ding timi thu ka ruat si lawm," a ti. A fate khal cun, "Aw, tak ngai," a ti. Tawkfang cun ni a tla miarmo thlang ti cun arpi cun, "Ziang khal lo len fale nu, milai umnak lam kan pan ding ih, milai umnak inn hnuai khawm kerte ah tuizan cu riahhmun kan khuar ding," a ti. Cuticun an nufa zate cun an thlun a ngel lo ih, culai lakah arti dahte cu a feh len feh cak thei si lo. A unau pawl cun, "Hei, nang khal hi nai na nok, feh len na feh cak thei si lo," tiah tu le tu awk a hro si ahcun an ti rero. Asinain arti dahte cun a nu le u le nau pawl dong cu a thlun ve ner lo ih ti thei tawk te cun a u le a nu le man ding cun he le nik tiang ke a kar a zuam ve lo no rero. Tawkfang an feh cun an riahnak ding hmun cu an thleng. Ni a tlak zo ruangah khua a thim phah phah thlang. Tawkfang a si cun innzuat sumhnam le cucik kharbok tete tla cu an hun ai ciapco ai, an ai hrekkhat in an awnei tawk suin zan khuathim zik cu an hmuak. Tawkfang a si cun khua a thim ruangah a fel maw ti cun arpi cun a fale cu a thla hnuai ah cun a op lenli ih, zirthli daizer zote ih a hrangmi cun a fale hi dai a ngahter pang ding a ti ih a thla hnuai ah cun a fale cu a op lenli ih, mi keu le mi deh theitu lakah an siatral pang ding tiah a fale cu a thla hnuai ah cun hnangam te cun a op lenli. Arpi hin fate a duhdawt cia cu a pumpekawknak in a lantir. Rawl a hmuh caan ah a ṭukṭuk in a fate a ko ih, zan an riah caan ah deh theitu le siatsuah theitu lakah an him theinak dingah tiah a thla hnuai ah a op hlum hlenli ṭheu. Arpi in a fate Arpi in a fate hrangih a pumpekawknak hi arfate pawl in theithiam sehla ziang tlukin so an nu ih parah hin an lungawi hai ding. Tawkfang a hung si cun, khua a thim ngah maw ti cun, arte hrekkhat pawl cu an itthat hlah phah thlang. An lakih arte pakhatte cu a ziang ai hin ha maw a si ding? Nunu, nunu, a ti. A nu khal cun, awi, a ti. Cule khon, nunu, tuizan cu ziang ka cang he ha maw? a ti. A nu hnenah cun rel ngam, sim ngam lo li lo i, a nu khal cun, ziang saw? A ti. Awk a ṭha te cun a bia i, arte khal cun, nunu, ka voih suak, a ti. Cuih si cun a nu khal cun, hei, atu vek tik cu i, kan thawmvang tla savuak in si maw, sava in si maw, an theih ahcun in deh ding ho kho maw? A ti. Cuticun a nu cun, ziang le kawl in kha dim tein vun voih hen, a ti. Cun arte khal cu rak feh, a ra suak len lo i, cuticun a nu kiang sir lam deuh ahcun a ti dim te cun a voih cu van thaw i, cucun a nu i thlan hnuai ahcun a ra lut le ten to i, culen tawkfang an um thlang. Thawmvang a dai a reh khepkhep thlang ti cun arte pakhat cu a thla a ron khawm awn pher pho i, nunu, nunu, a ti. Samrang ngaingai cun a nu cu a ko i, a nu cun, ziang saw? a ti. Nunu, tuisun kan thil ei ziang cang ha, kei tla ka pum a nuam lo, ka u vekin ka voih suak ve lala, a ti. Cule khon a nu cun, hei, ha nannih khal in atu vek tik cu i, mi in siatsuah theitu le in deh theitu pawl in kan thawmvang an thei pang ding ti phannak i la i, a ti. Aw, ka hro seh zet cun arte cu a rak hro le lala i, ka sup thei lo, nunu, ka thawh mai ding, a ti. A nu khal cun, hei, ha si hen seh, sinain na thawh khal in dim tein thawh maw, culo cun kan thawmvang i in deh theitu le in siatsuah theitu in an thei pang ding, a ti. He lo maw? a ti. Cuih si cun a sir kawmte ahcun a va feh le lai. Pit, a ti, dim te cun a va thawh le lala i, cuih si cun a nu thlan hnuai ahcun a ra lut le lala. Cuticun pakhat nu pakhat an pum nuam lo ruangah cun an buaibai em em in nufa zate cun a netnak lamah cun arti dahte khal cu a um ve thei lo i, nunu, kei tla voih suak, a ti. A nu cu, ai, nan in um tuk aw, mi siatnak kan parah a thleng pang ding ti hi a cang hmanh cangkhai ngam loin si maw ka um, a rak ti. Asinain arti dahte cun, nunu, a suak tuk thlang si lawm, a ti. A nu cu ngen a dil rero i a net ahcun a nu cun, kha a si le si hen seh, vun thawh pawl a ziang, a ti. Arti dahte khal cu a rel ker ko i, a theitawk te cun a sir lam cu a pan i, dim te cun a von voih ve lala. Cuticun a pi thlan hnuai ahcun arfano za cu thinphannak le dawnharnak um lo te cun an um len le. Tawkfang zanṭim ngah maw ti cun a nu, nu bik khal cu um ngaihnak thei lo cun, fale nu, fale nu, nan itthat zo maw si? Kei tla nanmah vek thotho ka voih suak ve lala, a ti. Hei ha, na nu khal hi nu bik i, an ti. Asinain, si le nunu, na voih tla le dim tein thawh aw la maw? An ti. He lo maw, fale nu, thinphang lo. Ziang nan nu bik si maw ka si, a ti. Cucun a nu cu dim te thawh ding cun a um zongah a nih zum lopi cun ring ngaingai in, pung, van ti. A fate pawl cun thir duk dih. Cuticun savuak le a deh theitu ramsa dang pawl cun an theih tikah arpi umnak lam, ar umnak lam, thawmvang an theihnak lam cu an ra pan hai. A net ahcun an nufa zate cun an deh i an thi thluh. A netnak ahcun arti dahte amah lawng a tang i, arti dahte cu umhar em em le thin na zet cun amah tein a tawivak a sukso rero. A feh le a vah toihnak ah inn pakhatte hi a tong. Ralhla ihsin a hei cuan i anmah deh thluhtu, anmah siatsuahtu umnak a si kha a theih tikah, e, ziangtin he na ka nu le ka u le ka nau le pawl i phu ka sam thei ding, tiah thu a ruat. Keimahte cun a cang thei lo ding, tiah a rualpi a sawm hai. Kingling kan timi sihte tum zet pakhat, sihte tum zet pawl a sawm i cuih si in, kelcang kikawm ṭha zet thawn an sar aw i, a thinharnak le a tuarnak, an sungkua par a thlengmi thil pawl cu a von ruah tikah, Kelcang khal cun, E, Artidahte, thinphang hrimhrim hlah, keimah ka ti thei tawk tin ka lo bawm ding, a ti. Cun sihte tum zet pawl khal cun, E, thinphang hlah, kanmah kan um si lawm, kan thei tawk kan suah ding, kan lo bawm ding. Na nu le na unau pawl i phu cu na sam tengteng ding, an ti. Thu an kam cio. Cuticun a nihnak ah cun savuak umnak inn cu an va pan hai. Savuak cu ramlak ah rawl hawl i a rak vah suah lai fang a si. Ziang khal lo le ziangtin ha ral kan rel ding, an ti. Pakhat le pakhat cu thu an sut aw, thu an ruah aw ker ko hai. A nihnak ah cun, ni khuasiat lai a si si, kei tappi vutcam ah hin ka rak phum aw kei, cuih si in nang sihte a tum pawl kha ka kiangkap, rap cung le a kiangkap ah zanthing lakah nan rak relh ding, a ti cu a si. Kelcang, nang inn hnuai kawm ah na rak um ke, an ti. Cuticun a ral an rel i, an ral rel vek cun anmah le ṭuanvo te cio ṭuan ding cun an umnak cio ah ṭanhmun an rak khuar. Tawkfang a si cun savuak khal cu ni khuasia le ruahpi thlidai lak si cun a hung tlung i meisa muah ding cun tappi lam cu pan. Ni khuasia le khuadai lakah cun savuak khal cu meihlum ai ding cun tappi lam cu a ra pan kur ko i, meisa van muah zikzawng tappi vutcam a van hai rualrem lai fang, tiah Artidahte cu ring ngaingai in a hung puak, a hung kekkuai tikah cun vutcam pawl cun savuak i mit cu a peh ngai. Cuticun a mit a hnawm. A mit a hnawm zongah a rap cung le a kiangkap i sihte tum zetzet, mikeu na zetzet pawl, a relhtu pawl cu an ra suak ciamco i savuak cu an ra keu. A ṭhen in a hna ah, a mit ah, a phunphun ah an keu i ti ngaihnak thei lo cu inn hnuai lam pan in a vung tlan i inn hnuai ah le khuan kelcang cun a rak khit i a ki cun thei tawk in a rak sawh i Artidahte a nu le a u le nau pawl i phu sam ding cun he le nik an suah khawm tikah cun savuak cu an that ngah ta riai. Artidahte cu lungawi ngaingai in a um i a rualpi pawl hnenah cun lungawi thu tla sim rero. Artidahte in a nu le a unau pawl, a suahsempi pawl i phu a sam thei tikah a lungawi zetin hla ka sak ding, a ti. Artidahte cu cuticun inn chungah cun bung lut in himi hla te hi ron sak. Lungawi zet i hla a sak hnu cun Artidahte khal cu anmai khualam pan cun a tlung. A nu le a suahsempi pawl thawi an rak tlanlennak hmun le ram ahcun khua a toh ta. Hi thuanthu in in zirh duhmi cu mi nautatmi le mi hnuaithlak zetmi kan si hlah len kan thei tawk suah i thanau lo te i kan ṭan tikah rual kan bang ṭheo, kan ṭhangso ṭheo, kan pitling ṭheo. A pahnihnak ah kan kiang le kap, kan fale, kan naule thu kan sim, kan zirh thei. Asinain kanmah le kanmah kan kilkhawi awk thiam lo ahcun, kanmah le kanmah kan thinlung kan neh awk thei lo ahcun, kanmah te kan siatloralnak kan thlen awk i hlei ah midang hrangah siatnak thlentu, sunralnak le vansiatnak thlentu kan si riangri thei timi sim in zirhtu a si. Lai thuanthu a ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.